Samueli wa kwandza, muryango ni wa 18. Sauli anamuonera wivu Daudi. Daudi arihomarigiza kunena na Sauli, Jonathani na Daudi makala hamwenga kahi za roho, na Jonathani akimuhendza Daudi, here arizhodzihendza mwenye. Sauli akimuhala Daudi kulaizira siku iyo, na k'amurichire kuuya nyumbani kwa babaye. Bai Jonathani akiika kilagane na Daudi, mana were anamuhendza here arizhodzihendza mwenye. Bai Jonathani akivula ro valo arirokala adzarivala, akimup'a Daudi. Akimup'a hamwenga na nguwoze nyingine za viha, mushuwe na uhawe na ukandawe. Kit'u chochosi arichohumwa Daudi ni Sauli akihende, wakihenda t'ot'ot'o, hatha vikimuhendya Sauli amuhendye ofisa wa majeshi. Bai ut'u uu wafwahiza matsoni mwa at'u osi, na hatha matsoni mwa ahumiki a Sauli. Vikara at'u marihokala makuuyani mudzini, bada ya Daudi kumwalaga yuyahu Mufilisiti, anaache kula kahi za kila midzi yosi ya Iziraeli mambola kumutsangira muthawali Sauli na kuimba na kuvina, kuno manapiga t'arumbini, jerejere na vinubi. Marihokala manavina maimba kwa kuhokezana makiamba, “Sauli adzalaga maalifu ga kwakwe, na Daudi adzalaga makumi ga maalifu ga kwakwe.” Bai Sauli akitsukirwa zhomu, na musemo uu k'aumufwahire bule, akiamba kimoyo-moyo, “Munamup'a Daudi makumi ga maalifu, ela mino munanip'a maalifu. Vikara hana noni kingine kidzichosala, asiokala kuhala uthawali?” Bai kula siku iyo Sauli akimuonera wivu Daudi. Kunadzacha, roho mbii kula kwa Mulungu ikimudzira Sauli na nguvu. Were amo nyumbani mwakwe ananena here kwamba ni nabii, na kuno Daudi akipiga kinubi kwa mukonowe, here garizhokala mazoerage. Sauli were ana fumo mukononi mwakwe. Kwa gafula Sauli akimutsuhira riryahu fumo, mana waamba kimoyo-moyo, “Nindamudunga nimugwizanye na wo ukuta.” Ela Daudi akirihepa mara mbiri. Bai Sauli wamwagoha Daudi, kwa kukala Bwana were hamwenga naye, ela were adzamuricha iye. Bai Sauli akimusa mbereze, na akimuhenda komanda wa majeshi 1000, na Daudi akialongoza t'ot'ot'o vihani. Kila arichokihenda chapata kufanikiwa, kwa kukala Bwana were hamwenga naye. Sauli arihoona viryahu Daudi arizhokala anafanikiwa, wamwagoha. Ela at'u osi a Iziraeli na Juda mamuhendza Daudi, kwa kukala walongoza t'ot'ot'o kwenda vihani na kuuya. Sauli akimwamba Daudi, “Thiyu mwanangu mukulu wa kiche Merabu, nindakuloza, ela bai bora unihumikire kwa ushujaa, na uhehe viha zha Bwana.” Mana Sauli wanena kimoyo-moyo akiamba, “Sindamugut'a bule na mukono wangu, ela namala agut'we ni mukono wa Afilisiti.” Ela Daudi akimwambira Sauli akimwamba, “Kwani mino ni h'ani sana, na adamu angu nao ni h'ani? Hedu mbari ya baba ni noni sana kahi za Iziraeli, hatha nikale mutsedza wa muthawali?” Ela wakathi urihofika wa Daudi agerwe Merabu mwana wa Sauli, Merabu wahalwa ni Adirieli Mumehola. Vikara Mikali, mwana mungine wa kiche wa Sauli, were anamuhendza Daudi, na Sauli arihoambirwa vizho ni at'u vikimufwaha. Akiaza akiamba kimoyo-moyo, “Mut'u mimi nindamuloza Daudi mwanangu, ili akale muhego kwakwe, mukono wa Afilisiti ukale dzuluze.” Kwa vizho, Sauli akimwambira Daudi, “Vivi una nafasi ya hiri ya kukala mutsedzangu.” Bai Sauli akialagiza ahumiki akiamba, “Muheni njama Daudi, mumwambe, ‘Lola, muthawali adzafwahizwa ni uwe, na ahumikie manakuhendza. Vikara be kala mutsedza wa muthawali.’” Bai ahumiki a Sauli makimwambira Daudi maneno gago, ela Daudi akiamba, “Vidze munaona kukala mutsedza wa muthawali ni kit'u kithithe? Mimi ni mut'u mukiya, na nisiyemanyikana.” Vikara ahumiki marihoambira Sauli garyahu arigoamba Daudi, Sauli wadzigidzya akiamba, “Mwambeni Daudi kukala, ye muthawali k'endzi mali yoyosi, ela amalacho ni mafinu 100 ga Afilisiti, ili aarihize ao maadhuie.” Sauli waona kwa kuhenda vivi, Daudi andalagwa kwa mukono wa Afilisiti. Bai o ahumiki marihomwambira Daudi maut'u gaga, Daudi wafwahirwa kukala mutsedza wa muthawali. Bai kabila ya wo muda urioikwa kukira, Daudi wauka, iye na at'ue machenda na makalaga Afilisiti 200, na akihala mafinu gao, akimup'a muthawali hesabu ya kamili, ili akale mutsedza wa muthawali. Bai Sauli akimuloza Daudi mwanawe wa kiche Mikali. Sauli akiona na akimanya kukala Bwana were hamwenga na Daudi, na kukala ye musichanawe Mikali were anamuhendza Daudi. Kwa ut'u uwo, Sauli akimugoha zhomu Daudi. Bai Sauli akienderera kukala hadhui wa Daudi maishage gosi. O makomanda a Afilisiti maenderera kupigana na Aiziraeli, ela kila wakathi marihopigana, Daudi wapata ushindi, hatha kuriko ahumiki osi a Sauli. Kwa vizho dzinare rikiluta nguma zhomu.